Коми-Пермяцкӧй округын уна талантливӧй челядь. Неважын Юсьвинскӧй искусствоэз сьӧрті школаись челядь бӧра мыччалісӧ ассиныс кужӧммезнысӧ межрегиональнӧй фестиваль вылын. Паськытжыка эта тема йылісь висьтасяс Надежда Кривощёкова. Куимӧт год «Альф 2014» нима межрегиональнӧй фестиваль-конкурс челядь да том пӧлӧс коласын чулӧтчис Усть-Качкаын. Куим лун сьӧрна челядь вермисӧ кыдз мыччавны ассиныс кужӧммес, сідз и шоччисьны да участвуйтны быдкодь орсаннэзын. Об этом мы узнали от преподавателей Кочёвской музыкальной школы. Они ездят уже туда третий год, нынче ездили и сказали, что детям очень нравится, что обстановка очень хорошая. И кроме конкурсной программы ещё интересная развлекательная программа для детей. И вот мы решили с юсьвинскими детьми тоже съездить на этот конкурс. Вывозили мы пять человек: двое инструменталистов, это баянистов Олю Сторожеву, Лёшу Яркова, и трёх вокалистов: Меметову Лолу, Калину Дашу и Цыбину Лизу. Челядьлӧ зэв бура гленитчӧм лагерьыс и конкурсыс. Алексей касьтылӧ этна луннэсӧ ыджыт гажӧн. Мне понравилось, ну, вожатые там, как мы там играли, познакомился с новыми друзьями. Лёшалӧ 11 год, но музыкальнӧй творчествоын эмӧсь ни ыджыт успеххес, не ӧтік диплом да награда. Таво гожумӧн зоночка примитӧм участие «Играй, гармонь» нима съёмкаыслӧн телепередачаын. Алёшалӧн одзлань ыджыт планнэс: музыка сія оз мӧд кольны, ӧктӧ бы ассис коллектив, нельки ним бӧрйӧма, «Старики-2». Зоночкалӧн ёрт Ольга «Альф» нима конкурс вылын сідзжӧ мыччаліс бур результат. Нывка уськӧтіс тӧдвылӧ музыкальнӧй школаын ассис медодзза уроккез. Пришла, ой, давно, в первом классе, а учусь я уже в девятом. Не помню, просто пришла такая девочка, почему-то захотелось баян. Ну, сначала занималась, потом первые конкурсы, и так пошло-поехало. Эта неделя вылын том музыканттэс примитісӧ участие краевӧй конкурсын «Музыкальная капель». Ӧні видзчисьӧны результаттэс. Кыдз асьныс, сідз и велӧтісь шуӧны, мый эттшӧм конкурссэзын участие бура отсалӧ, лэбӧ желаннё велӧтчыны одзлань. Мӧдік годӧ мӧдӧны бӧра заявитчыны «Альф» нима фестиваль вылӧ и шуӧны, мый этна бур показателлес лоасӧ не медбӧрьяэзӧн. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».